Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 16, 6 months, 2025. De, da·ode da·alni payment-na result mo, Sonibar salode na·simana, ian 41 kal·a. Second-ode 44 kal·amo. De, second-ode anga na·simana 100% success ong·e man·amo, anga pair number-ko na·simana 44-ko on·a gnang. Je mandean na·simang second je biapo man·a, second-kode man·skenggen. First-ode na·simana anga 4-kosa on·a, ending. Ian 0-ko on·achimo. Na·simana ian namen success ong·ja. Da·ode na·simana da·alni house aro ending-rangko anga na·simano on·atna skang mingsa uiatenga. Je mandean angni video-ko namnika, na·simang subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·ode da·alni house aro ending-rangko rang·na skang anga na·simangna ia Sonibalni result-rangko na·simangna mesokatahamo. Da·ode na·simang ra·e nina gita man·aigen. Da·alni house-de angni isap man·gipako anga na·simangna ra·benga. Je mandean na·simang isap apsan ong·ode na·simang ra·e nina gita man·genmo. Da·alni isapde anga 1-ko man·amo. 1-ni value-ara 6. Ending-ara baitako man·a. 0, 0, 9. De, da·ode na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina man·gen. 9. Ripengrang, na·simang unikon kal·e nina skode man·aigen. Unikon na·simang house ra·nakode, je mandean house ra·na sika, 1 ming 6-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sika, 0 ming 9-ko ra·bomo. Da·ode na·simang unikon skanggipa tarie kal·na gita man·gen. 16, 61 dake kal·bo. 09, 90, 06, 60, 19, 91, 01, 10, 69, 96 dake kal·na gita man·gen mo. Iano ming 12 gutio ong·katgen, na·simang ianiko tarie kal·na gitaba man·aigen. Da·ode, je mandean na·simang house aro ending-oniko tarie kal·na sika, na·simang tarie kal·na gita man·aigen. Je mandean na·simang tarie kal·na sikja, direct number aro hit number, pair number-ko kal·na sikode na·simang kal·skana gita man·aigenmo. De, da·ode anga na·simangna da·alni direct-ko ra·bana skang, na·simangna pair number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·bengamo. Je mandean na·simang pair number ra·na sikenga, all pair ra·na gita nangjawa, anga na·simangna pair number-kode namen select ka·e ra·bengamo. Da·alni pair number-de 77, 33, 33, 55, 66, 88. 88 mo. De, da·ode na·simang, da·alni pair number-de iarangan, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nibebomo. Ia pair number mingbonga na·simangna select ka·ata. Gimikara ming 10 dongachimo. Mingbongakode anga na·simangna galjok. Mingbongako angni isapni gita na·simangna select ka·e on·atenga, na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e niaibomo. Angni isapni gita da·alni pair number-de na·simang all pair ra·na gita nangjawa. Ian anga na·simangna ia 77-ko on·atenga. Angni isapni gita ia 88-ko on·atenga. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode na·simana anga pair number-kode, na·simana pair number-rara dake on·amo mingbonga. Je mandean pair number kal·na sika, kal·aibojok. Da·ode anga na·simana direct number-ko ra·benga. Da·alni direct number-de ian 93, 95, 96, 96, 98, de, 97. Iako na·simang ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, unikode na·simangna ia 98-ko on·atenga, ia 93-ko on·atengamo. Je mandean na·simang direct number-oniko ra·na sika, ra·ebojok. Da·ode anga na·simangna hit number-ko ra·baenga. Da·alni hit number-de ian na·simangna mingsa house-oniko anga na·simangna select ka·e ra·baengamo. Je mandean na·simang hit number, direct number-oniko ra·na sika, ra·aibo. Da·alni hit number-de ian 83, 85, 86, 82, 82, 87. Ia mingbongako na·simang ra·e nina gita man·aigenmo. Da·ode anga na·simangna direct number, hit number-rangode pair number-rangko ra·naprongja, na·simang unikon ra·na gita man·aigen. Skanggipa na·simana unikode angni isapni gita ia 85-ko ra·e nibo aro ia 82-ko ra·e nibomo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. De, da·ode na·simangna ian angni da·alni isaprangdemo. De, da·ode mijatamo angni jumang nikgipako anga na·simangna sualatgenmo. Da·ode saksa mande ia go·olni santareng dakgipako ra·emenga. Me·chikma saksa sakgipinko dokna rikangengamo, dokna rikangengora, da·ode sakgipin mandeara na·ade dokna rikbagipade namjade ineming aganenga, unora doknaba am·srangjengjokmo. Da·ode na·simang iakon pe·e ra·e nibo, go·olde na·simangna 1 ong·gen. Mande me·chikmade na·simangna 5 ong·genmo. Na·simang 15, 51 dakerangba ra·e nina gita man·aigen. Ia jumangko pe·e ra·e niode. Indiba haida jumang gita ong·genmo ong·jamamo. Na·simangna anga jumangni gita aganatenga, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e niaibo. Isapni gitade anga na·simangna pangnan isapko on·manaha, na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e niaibo. Me·chikmade na·simangna baita ong·gen? 5 ong·aigen. 5 house, 5 ending dake ra·e nina gitaba man·gen. Aro go·olde na·simangna 1, aro 1-ni value-de na·simana 6 mo, dake ra·na gita man·gen. 61, 16 dakeba ra·na gita man·aigenmo. Da·alde na·simana 16-ba ong·a tarik, na·sima tarikkoba ra·e nina gita man·aigen. Haida basakbade tarikkoba kal·aiamo. Na·simang tarikko kal·na gita man·aigen. De, da·alni video-de rangsan, nisoba sakantikon mitela.